I am strong on my own. What's the time?